2018 दा साल अपने हिस्से दे नंद ते स्यापे कट्टी विदाई लै करदा ते जोरें जोरें आले देइयै 2019 गी सादा देआ दा हा जे ओह् आई जा अपना बोरिया बिस्तरा बन्नियै ते अपने हिस्से दे जेह्ड़े नंद कट्टने ते जेह्ड़े दुख कसाले कट्टने ओह् कट्टी लै। इस दौरान 22 जां 23 दिसंबर गी अज्जै कल्लै दी खूबसूरत पोस्ट वुमेन फेसबुक राहें असेंगी संदेशा मिलेआ जे मेरी मित्र मंडली मानसर डेवलपमेंट अथॉरिटी कन्नै मिलियै मानसर झीलै दे कंढै स्याले दी ठंड च मन प्रसन्न करने आह्ली धुप्पै दी कंबली दे थल्लै इक मुशायरा करा करदी ऐ, जेह्दे च साढ़े आने करी चार चन्न लग्गी जाङन। असें सोचेआ इस बारी असें साबित करी देना जे अस जिस बी कम्मै च हत्थ पाने, कमाल करदे। शुरुआत असें गजल कन्नै कीती। एह् सोची जे वजन, काफिया ते रदीफ हर स्हाबै कमाल करी देना। पर पूरा इक दिन बीतने दे बाद असें समझ आई गेदा हा जे दुष्यंत जां गालिब दिनें च नेईं बनदे। वाह, क्या बात है, क्या बात है! दूई कोशिश असें चौपदे लिखने दी कीती ते कोई त्रै चौपदे लिखी अस एवरेस्ट उप्पर फतेह जंग कीती मसूस करन लगे। पर शां बेल्लै एवरेस्ट उप्परा सिरै दे भार सरू मारदे मारदे थल्ले पेई गे। क्या बात है, क्या! साढ़े बापू होरें गलाया, बापू होरें जेह्ड़े मन्ने परमन्ने शायर, गलाया कि इक चौपदा जन लगदा ऐ, दूआ चौपदा है गै ते त्रीया केह् ऐ एह् उʼनेंगी बी पता नेईं। पर असें हार नेईं मन्नी, की जे अस मन्नने आं जे मुशायरे दी असली शान शायर नेईं, बल्कि करलाई करलाई वाह वाह दा रौला पाने आह्ले होंदे न। ते मास्टर होने करी एह् कम्म अस बखूबी करी सकने आं। 29 दिसंबर दी दपैह्री साढ़ी ते साढ़ी श्रीमती हुंदी पूरी त्यारी ही। पर जिʼयां द्रौपदी दे दुर्योधन गी मारे गेदे मीह्ने करी महाभारत दा युद्ध होई गेआ, साढ़ी आखी दी इक बेमतलब गल्लै नै साढ़े घरै च महाभारत युद्ध छुड़ी दित्ता, जेह्ड़ा रातीं तक थोह्ड़ा थोह्ड़ा वक्फे पर निक्की निक्की लड़ाइयें दे रूपै च होंदा गै रेहा। बडलै असें युद्ध दा अंत डिप्लोमेसी कन्नै एह् सोची करना चाहेआ जे युद्ध कुसै बी द्विपक्षी जां बाइलेटरल समस्या दा हल नेईं, पर श्रीमती होर युद्ध विराम दे पक्ष च नेईं हियां, बल्कि ओह् सर्जिकल स्ट्राइक दे मूड च हियां। ते की जे असें उंʼदे स्वाभिमान उप्पर हमला कीते दा हा, उʼनें साफ मना करी दित्ता। इसलेई असें उंʼदे बिना गै यात्रा पर रवाना होना पेआ। अच्छा, असली गल्ल पता लग्गी। साढ़े कन्नै सर, किश होर बनना मारा ते। साढ़े कन्नै साढ़े बापू होर बी हे। अस घरै दे बाह्र सड़का मंडली पासेआ कीती गेदी बस दा इंतजार करन लगी पे। इन्ने चिरै च इक कार साढ़े कोल आई खड़ोती, जेह्दे चा बेगुनाह होंदे होई बी गुनाहगार खुआने आह्ले अजय गुनाहगार होर उतरे। उʼनें बापू होरें गी आखेआ कि ओह् उंʼदे कन्नै चली पौन। बापू होर झट्ट मन्नी गे, की जे साढ़े कन्नै चलने च बड़ियां पाबंदियां लग्गी दियां। ते 76 बʼरे दी उमरी दे 76 बʼरे कट्टने उप्पर पाबंदियां रास नेईं औंदियां। कि इन्ने चिरै च मंडली दी बस बी आई गेई, जेह्दे सभनें शा अग्गें मंडली प्रधान, जिʼनेंगी शायद अपने होश च रौह्ने पर कोई शक्क ऐ, इसलेई सुरजीत होश खुआंदे न, बैठे दे। उʼनें पूरी गर्मजोशी कन्नै साढ़ा सुआगत कीता। गड्डी च ज्यादा लोक नेईं हे, की जे ज्यादातर शायद अपनियां गड्डियां लेई गेदे हे। एह् साथ च क्या बात, क्या बात! इस ते शायद हर इक दा नजरिया बक्खरा होंदा ते होना बी चाहिदा। बस अग्गें बधी तां असें बस्सै दा मुआयना करना शुरू कीता, जेह्ड़ी एसआरटीसी द्वारा मुहैया करवाई गेदी ही। बस दा हर पासा नुहाड़े सरकारी होने दी नशानदेही। सीटां इन्नियां खराब नेईं हियां, काफी मैलियां हियां। चलदे बेल्लै बिल्ली दे दंदें थल्लै दबोए दे चूहे आंगर आवाजां कड्ढा करदी ही। वाहन 2018 च 1947 दा चेता करा करदा। कुल मलाइयै ओह्दी हालत उस कुड़ी आंगर ही जिसी घरै आह्लें दे दबाऽ दे कारण कुसै मुड़े ब्याही ते लैता होऐ, पर पति आह्ले लेखा नुहाड़े ख्याल रक्खना शुरू करी देआ होऐ। बात है, क्या बात! इक कमाल दी गल्ल एह् लग्गी जे बस दी विंडशील्ड ते ओह्दे उप्पर दे हिस्से पर लगभग सारे धर्में दा प्रतिनिधित्व होआ करदा हा। शिवजी ते गुरु नानक दा फोटो हा ते 786 दा निशान लग्गे दा हा। असें गी एह् समझ नेईं आवा करदा हा कि एह् सर्वधर्म समभाव दा संदेश ऐ जां डर ऐ जे भाई सारें गी खुश करियै रक्खो, तां जे कोई अगर इक बिगड़ी गेआ तां बाकियें घोल लाई देना। उंʼदे घोलै च अस ते बचे गै बचे। अस अजें इस मुआयना करा गै करदे हे तां बस रुकी गेई। बाहर दिक्खेआ तां पता लग्गेआ जे बस रौंद मेल पुज्जी गेदी ऐ। इत्थुआं दा इक सड़क उधमपुर जिले दे खूबसूरत इतिहासिक ते सांस्कृतिक नगर रामनगर गी जंदी ऐ। रौंद मेल दा साढ़े किश साथी बस्सै चढ़े, जिंʼदे सुरजीत होश हुंदे सौह्रा साहब ते मंडली दे स्वयंभू पंत कवि नरेश पंत होर बी। उंʼदे चढ़ने दे बाद बस अग्गें बधी ते साढ़ियां नजरां सड़का दे खब्बे पासै दʼऊं जां त्रै छत बनी दियां पीलियां इमारतां उप्पर गेइयां, जेह्ड़ियां शायद बीएसएफ दे क्वार्टर हे, की जे कन्नै गै बीएसएफ दा ट्रेनिंग एरिया ऐ, जित्थै नमें रैक्रूटें गी ट्रेनिंग दित्ती जंदी ऐ। रौंद मेल दा 3-4 मिनट दे सफर दे बाद अस रामनगर स्टेशन दे बाहर दा टप्पे। इस स्टेशन दा नांऽ केई बारी लोकें गी धोखा देई दिंदा ऐ, जिʼनेंगी लगदा ऐ कि रामनगर कन्नै गै होना, पर उʼनेंगी नेईं पता जे रामनगर इत्थुआं दा कोई 30 किलोमीटर दूर ऐ। रौंद मेल दे लोकें केई बारी स्टेशन दा नांऽ बदलने लेई अंदोलन बी कीते, की जे ओह् जानदे न जे नांऽ पंछान ते स्वाभिमान दौनीं दा सूचक होंदा ऐ। रामनगर स्टेशन कोला बस अग्गें बधी ते त्रै चार जलेबीनुमा मोड़ करदे अस दुद्धर नाले दे पुलै तगर जाई पुज्जे। इत्थें इक्कै जगह पराने खस्ता हाल भारत ते नमें विकसित भारत दे दर्शन असेंगी होए। क्या बात है! जित्थें दुद्धर नाले पर बने दा पुल, बस्सें दा पुल, जेह्दा उप्परा साढ़ी बस बी गुजरी, पराना खस्ता हाल, पता नेईं कुसलै बी ढेई जाने आह्ला हा, तां ओह्दे बिल्कुल सामनै केई गुणा उच्चा नमीं तकनीक कन्नै बने दा नमें भारत दी शनाख्त करांदा रेलवे दा। क्या बात। दुद्धरे दा पुल टप्पी साढ़ी बस सड़कै दा पीछा जन करदी अपनी मंजल पासै बधन लगी। सड़कै दे इक पासै कोई 100-200 फुट थल्लै केई दिनें दी बरखा नेईं होने करी पानी दे थोड़ करी कुसै अनजान देवते दे अग्गें मौन होई बरखा लेई प्रार्थना करदा दुद्धर बगा करदा हा। ते दूए पासै शांत चित पद्मासन लाए तपस्या च बैठे दे योगी आंगर लब्भने आह्ला उच्चा प्हाड़ हा, जेह्दे निचले हिस्से च झूड़ियां गै हियां, पर उप्परले हिस्से च केई किस्म दे बूह्टे लग्गे दे हे, जेह्ड़े सिद्धे खड़ोत नेईं हे, बजाए ओह्दी अलग-अलग जाबियां पर झुके दे हे ते किश बिल्कुल सड़क दे समानांतर हे ते इʼयां लगदा हा जे इʼनें हून गै साढ़े उप्पर डिग्गी जाना ऐ। प्हाड़ें ते नालें दे मझाटै बस मिट्ठी-मिट्ठी रफ्तार कन्नै चला करदी ही। बस च साढ़े किश साथी सैल्फियां लैने च मशरूफ होए ते असें बी अपनी शुतुरमुर्गी लम्मी घंडी अग्गें बधाई तां जे साढ़ा ऐन ते सुशोभित मुखमंडल बी कुसै घड़ी सैल्फी च अड़सोई जा तां जे थोड़े चिरै बाद फेसबुक पर चढ़ने आह्ले "Wow, what picture, looking handsome, cool" नेह् हजारां बार रिपीट होए दे कमेंट्स पढ़ी बदो-बदी खुश होई अस थैंक्स-थैंक्स आखचै। ठीक ऐ, जिʼयां मनो एह् लोक कमेंट नेईं करदे, साढ़ी यात्रा ते सफल गै नेईं होनी। कोई 2 किलोमीटर सफर करने दे बाद अस इक प्हाड़ी चीर बने दे टनले थमां टप्पे। इस कोला पैह्लें जदूं इस टनले चा गुजरे हा, एह्दी हालत कोई ज्यादा ठीक नेईं ही। हर जगह पानी भरोचे दा हा ते पानी निकासी दा कोई प्रबंध नेईं हा, पर इस बारी एह्दी मरम्मत कीती गेदी ही, शैल मजबूत टाइलां लाई दियां गेदियां हियां। इस बारी पूरे सफर च एह् गल्ल असें नोट कीती जे जित्थें-जित्थें पानी खड़ोई सकदा ऐ, उत्थें टाइलां पेदियां हियां। एह् शायद बड़े साल पैह्लें होई जाना चाहिदा हा, पर असेंगी लगदा ऐ सरकार चलाने आह्ले लोक बड़े भोले होंदे न, जिʼनेंगी तौले गल्ल समझ नेईं औंदी, जां ओह् भोलेपने दा ड्रामा करदे न कि जे गल्ल समझ आई जा तां समाज दा ते विकास होई जंदा, पर उंʼदा फाइनेंशियल, इकोनॉमिक विकास नेईं होंदा। टनल दे पार दो ग्रां पौंदे न। पैह्ले डाडे नाल ते दूआ दरसू। दौनीं दी अबादी कोई ज्यादा नेईं ऐ ते घर टामें-टामें गै न। बापू होरें सनाया हा जे डाडे नाल च दे अंब बड़े मशहूर न ते इक बड़े मशहूर लोक गीत च एह्दा वर्णन बी कीता गेदा ऐ, "डाडे जैसे अंब निं होने, खट्टे जैसे बैर।" टनल टप्पने दे बाद अस अपनी अक्खीं दे राहें प्रकृति दे लाइव सनेमा दा आनंद लैन लगी पे। दुद्धर बी बिना थक्के दे साढ़े कन्नै इʼयां चला दा हा, मन्नो सच्चे साथी आह्ला लेखा तोड़ तक साढ़ा साथ नभाना। तां जे 1-2 किलोमीटर चलने दे बाद असें दिक्खेआ जे इक प्हाड़ी दे पिच्छुआं इक होर साथी खिट्टां मारदा साढ़ा हमसफर बनने दी आवा करदा ऐ। पता लग्गा जे रामनगरै दी खड्ड ऐ, जेह्दा इत्थें दुद्धर कन्नै मिलन होंदा ऐ, जे एह् राम होंदा ऐ, फ्ही दमैं किट्ठे इक-मिक होइयै मसां 500 मीटर अग्गें तवी च लीन होई जंदे न। एह् मिलन बेशक गंगा जमुना लेखा दो बड्डे कारपोरेटिव घराने कन्नै संबंध रखने आह्ले प्रेमियें दा मिलन नेईं, ओह् इʼयै सधारण प्रेमियें दा मिलन हा, जेह्दी चर्चा कुसै अखबार, टीवी जां ग्रंथ पर नेईं ही, पर मिलन दी चाह ते आनंद उʼऐ हा। क्या बात है, क्या बात है। जिस जगह एह् मिलन होंदा ऐ, ओह्दे अग्गें-पिच्छें प्राकृतिक सौंदर्य करी साढ़े नेह् नास्तिक आदमी दा मन बी कुसै अलौकिक चित्रकार दी कल्पना करन लगी पौंदा ऐ, जेह्ड़े अपने हत्थै च ब्रश लेई कुसै कैनवास उप्पर अपनी चित्रकारी दा हुनर करी इक चित्र बनांदा ऐ ते फ्ही अपनी असीम अलौकिक शक्तियें कन्नै उसी जीवंत करी दिंदा ऐ। क्या बात, क्या बात। प्हाड़ियें दी इक पूरी श्रृंखला ऐ, जेह्दे पर जित्थें तक नजर पौंदी ऐ, सैलतन गै सैलतन ऐ, जेह्ड़ा अक्खीं ते मनै गी अजीब सकून पुजांदी ऐ। दूरा दा दिक्खने पर इʼयां बझोंदा ऐ, कोई फौजन अपने फौजी दे घर आने दी खबर थ्होई, न्हाइयै धुप्पै बालें गी खलारी, रंग होई अपने फौजी दा इंतजार करदी। थां-थां पर लग्गे दे मोबाइल टावर ओह्दे खूबसूरत मुंहै पर चेचक दे दाग जमांदे होंदे न, जेह्ड़े ओह्दी खूबसूरती गी ते बगाड़दे गै बगाड़दे, कन्नै उसी बमार बी करदे न। तवी दी दूई बक्खी कोई 100-200 फुट उप्पर चकोई दा इक काफी चौड़ा हिस्सा ऐ, जेह्का बिल्कुल पद्धरा ऐ ते जेह्दे उप्पर मसां-मसां बाह्र निकली दी कनकै दी सैल्ली चादर जन बिछी दी ऐ। हिंदुस्तान दे हर कण च ते हर मन च परमात्मा दा बास ऐ, जां फ्ही ओह्दा डर ऐ। इस लेई सफर च परमात्मा दा कुसै ना कुसै रूप दा दर्शन होई गै जंदा ऐ। ज्यादातर हिंदुस्तानी देवी देवते उच्चे प्हाड़ें जां टिल्लै जाई बसदे न, तां जे अपने भक्तें पर पूरी नजर रक्खी सकन ते उʼनेंगी एह् एहसास दिलाई सकन जे परमात्मा पाना सौखा कम्म नेईं, कश्ट कट्टना पौंदा ऐ। साढ़ा सफर बी एह्दे शा बक्खरा नेईं हा। टनल क्रास करने दे 2-3 किलोमीटर दस्सू ग्रां दे कोल इक बड्डा नेहा द्वार असेंगी नजर आया, जेह्दे उप्पर देवनागरी लिपि च बड्डे-बड्डे अक्खरें च लखोए दा हा, "बग्गे आह्ली माता", जेह्ड़ी इस द्वार कोला कोई 3 किलोमीटर चढ़ाई चढ़ने उप्पर अपने दर्शन दिंदी ही। बड़े खरे लोक जेह्ड़े उत्थें जाने दी खेचल नेईं करना चांह्दे हे, उʼनें गड्डियां रोकियै दूरा गै मत्था टेकियै कम्म टपाया। साढ़े ड्राइवर ने मुंडी नेईं ल्हाई ते सफर जारी रक्खेआ। कोई 10-15 मिंट सप्पे आंगर पलेस्टे खा करदी सड़का पर चलदे-चलदे अस किशनपुर जाई पुज्जे, जेह्ड़ा मुक्ख सड़कै दे कंढे बस्से दा इक निक्का हारा ग्रांऽ हा, जित्थें कोई 10-15 हट्टियां हियां, जेह्दा सारा कम्म उत्थें रुकने आह्ली बस्सें ते प्राइवेट गड्डियें पर मनासब हा। इत्थुआं दा इक सड़क जंद्राह गी जंदी ऐ। किशनपुर च पावर ग्रिड कारपोरेशन दा इक ग्रिड स्टेशन बी ऐ, जेह्दे कारण आस्सै-पास्सै बिजली दे टावरें ते तारें दा ऐसा जंजाल ऐ, जेह्ड़ा कुसै शायद गै कुतै दिक्खेआ होऐ। किशनपुर दी चेची पंछान इंजीनियरिंग दा इक नायाब नमूना ऐ। एह् केई सिलसिलेवार पिल्लरें पर बने दा अर्धचंद्राकार रेलवे फ्लाईओवर ऐ, जेह्ड़ा कोई 1 किलोमीटर लम्मा होना, जिसी दिक्खी भारती होने पर गर्व होना स्वाभाविक ऐ। इʼयै नेह् अजूबे आदमी गी सृष्टि थमां सृष्टा बनांदे न। क्या बात। किशनपुर तवी दे पुल टप्पी, सर, हून एह् बड़ा लम्मा ऐ, एह् बड़ा टाइम लग्गना ऐ। पढ़ी ओड़ो सर इसी। किन्ना ऐ? पता नेईं लगदा, तुस लेट पढ़ा दे। नेईं, तुस पढ़ो इसी। बस। मेरा बी जवाब ऐ। बस। नहीं, पर छोड़ो। छोड़ो, छोड़ो। चलो, मैं पूरा यहाँ बोला नहीं है, मानसर पर जिन्ना लिखे दा ओह् पढ़ो सर। अगर तुसें छोड़ना बी होऐ, नेईं, तुसें किन्ना रेहा? 2 मिनट। पढ़ो, पढ़ो सर, पढ़ो। बहुत मजा आवा दा। किशनपुर दा तवी दा पुल गी टप्पी अस मनवाल आह्ले पासै बधे। मनवाल पुज्जने पर बक्खरा एहसास होआ, कीजे रौन दोमेल कोला मनवाल तक कुतै बी इन्नी काफी बस्से दा इलाका कोई नेईं हा। अगर नग्गर नगरोटा नेईं, तां नगरोटू ते खुआई गै सकदा ऐ। घनी आबादी ही, बजारै च चैह्ल-पैह्ल ही ते समाज दा हर तबके दा प्रतिनिधित्व करदा बजार हा। कमाल दी गल्ल एह् ऐ कि मनवाल दा किश हिस्सा उधमपुर जिले च पौंदा ऐ ते किश जम्मू जिला च ते उधमपुर जिला, बल्कि जम्मू जिला च। एह् साढ़े लेई मजे आह्ली गल्ल होई सकदी ऐ, पर उत्थै रौह्ने आह्ले लोकें लेई स्यापा ऐ, कीजे केइयें दे घर उधमपुरै च होंदे न ते उंʼदे खेतर जम्मू च होंदे न। इक पटवारी गी रमान नेईं, इत्थै ते दो-दो कन्नै करना पौंदा ऐ। ऐतिहासिक दृष्टि कन्नै बी मनवाल काफी म्हत्तवपूर्ण जगह ऐ। एह्दा पराना नांऽ बब्बापुर ऐ, इसी बबोर बी आखदे न, जित्थै प्राचीन शिव मंदर न, जिंʼदी रक्ख-रखाऽ दा जिम्मा अज्जकल आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया गी दित्ता गेदा ऐ। ओह् पूरी कोशिश करा दे न एह्दी पुनरुद्धार करने दी। मनवाल टप्पी, केई पुट्ठे-सिद्धे मोड़ें गी टप्पी अस बट्टल पुज्जी गे, जित्थुआं दा इक रस्ता मानसर, जेह्ड़ी साढ़ी मंजल ही, ते दूई अपनी साक्षरता कारण डुग्गर दा भड्डला खुआने आह्ले भड्डू ते सांस्कृतिक नग्गर बसोहली गी जंदी ही। बट्टल पुजदे गै साढ़े अंदरै दे कीड़े कुड्ड ते भांगड़ा करन लगी पे, कीजे इत्थै स्वादिष्ट चटनी कन्नै परोसे जाने आह्ले पकौड़ें दी हट्टी ऐ। साढ़ा बी मन कीता जे कुसै चाल्ली गड्डियै गी रोकचै ते हून जाइयै इक पकौड़ा ते खाई गै लैचै, पर अस इन्ने बदनाम हे जे होर बदनामी खट्टने दी हिम्मत। आखर अस अपनी यात्रा दे आखरी पड़ाव पर हे ते बट्टल दा मानसर दी तरफ रवाना होए। रस्ते च इक्कै जगह दो मंदर असेंगी लब्भे। इक ओह् जित्थै आदमी सर झुकाना सिखदा ऐ ते दूआ ओह् जित्थै आदमी सर चुक्कना सिखदा ऐ। आहा। इक पासै कुसै देवी दा मंदर हा ते दूए पासै इक स्कूल हा। वाह। वाह, क्या बात। वाह, वाह। मंदर बड़े सज्जे दा हा, पर साढ़े लेई तसल्ली आह्ली गल्ल एह् ही जे स्कूल बी नमीं-नमीं होई दी सफेदी कारण चमका करदा हा। पूरे रस्ते च जेह्ड़े बी स्कूल असें दिक्खे, उंʼदी हालत खरी ही, जो इस गल्ल पास करते नेईं पढ़ी सकदे। टाइम इंसान कितना, इसके बाद पढ़ लो। एह्दे बाद तुंʼदा नंबर लग गया, फिर टाइम ऐ। नेक्स्ट साहब, कितना नेईं नंबर? 5 मिनट। 1 मिनट। सर, मैं हून इक पैरा करियै बसाई जाओ। नेईं, नेईं, नेईं। कोई गल्ल नेईं, आ जाओ, कोई गल्ल नेईं। सर, मेरी गड्डी दे 5 मिनट रेह्। जाओ, जाओ, जाओ। चलो, निकलो सर। ठीक है, चलो, नेक्स्ट टाइम। नेक्स्ट टाइम। चलो, ठीक।